Mamarina, apa kabar? Baik, jar mamarina. Han, lawas ku mahadangi sudah. Nah, jar mamarina, samingguan, jar mamarina, hanyar ja mancungul pulang. Han. Kaya biasa mamarina, ulun datang pulang lewat video ulun ni, Budaya Banjar dalam Papadahan. Kaya biasa jua mamarina, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Nah, mamarina. Nah, sabalumnya mamarina lah, ulun handak manyampaikan dulu ucapan terima kasih kepada bubuhan mamarina nang ada di sana sabarataan nang sudah maitihi lawan video ulun ni, kepada julak-julak, angah-angah, amang-amang, kula-kula, sabarataan nang sudah maitihi lawan video ulun ni, lawan pemuda dan pemudi ujar urang tu nah, pemuda dan pemudi, apa jar bangsa wahini, generasi milenial. Nah, taliur-liur sudah mamarina ai, han. Generasi milenial. Generasi milenial kah kadanya. Nah, nang sudah maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih ding lah, han. Termasuk jua acil nang ada di sana, nang bakamban kuning, uma bungas banar acil ni, han. Nah, ulun ucapkan jua terima kasih. Nah, tapi mamarina ai, han, sampai hari ini jua ulun tatap basedih hati, han. Kenapa jar mamarina, han? Sebab masih ada aja lagi nang balum masubscribeakan video ulun ni, kaya acil nang di higa tu nah, nang bakamban warna hijau tu nah. Nah, kada masubscribeakan ulun lagi. Nah, iya tu jar subscribeakan, han. Kula-kula masih ada lagi mamarina nang balum lagi, han. Mudah-mudahan pian mamarina lah kawa mamadahakan. Ih, kena kupadahi jar. Han, mamarina, tarima kasih mamarina lah sudah mamadahakan supaya disubscribeakan. Lawan dibagiakan mamarina ai. Nah, dibagiakan video ini supaya urang lain tahu, nang sudah tahu menjadi tahu, bertambah lagi wawasannya, nang mana nang belum tahu menjadi tahu jua mamarina lah. Nah, mamarina. Dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahan nang bunyinya kaini. Jangan menghidupi api lawan kayu basah. Nah, mamarina. Huh, jar. Nyata ai jar kada mau hidup. Ai, ini papadahan mamarina ai. Ulun ulangi lah mamarina lah papadahannya. Jangan menghidupi api lawan kayu basah. Nah, napa jar maksud papadahannya? Kaini dulu, mamarina jangan menggas. Han, mamarina. Maksud jangan menghidupi api lawan kayu basah tu kaini, mamarina ai. Papadahannya artinya jangan memaksakan gawian. Nah, gawian ni jangan dipaksakan. Bila gawian ini, apa namanya, nah, tapuntal-puntal maksudnya, mamarina. Nah, gawian nang ada atau cagar nang digawi jangan dipaksakan kalau memang nyata kada bahasil, atau memang kita kada kemampuan, urang lain bisi kemampuannya, urang lain bisa bahasil, kalau kita gawi kemungkinan kita kada bahasil, jangan dipaksakan digawi. Nah, artinya jangan menggawi gawian nang sia-sia, itu maksudnya, mamarina ai, dari papadahan urang tuha bahari, jangan membanam kayu nang basah, kaya apa mamarina kadanya nah, nah, tapuntal-puntal. Maksudnya jangan menghidupi api lawan kayu nang basah kaya itu. Nah, tapuntal mamarina ai. Nah, mohon maaf mamarina lah. Nah, kemudian apa tadi mamarina lah? Nah, kita lanjutkan mamarina lah lawan video ulun nang akan datang. Nah, mudah-mudahan video ulun ni membawa, apa namanya, kebaikan. Kemudian apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni seperti nang sebelumnya ada salah, kemudian nang ini, kemudian nang akan datang apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf. Kita badapatan lagi di channel ulun Budaya Banjar dalam Papadahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.